Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Кыкӧт номера школа лӧсьӧтіс война йылісь спектакль. Кытшӧм событиеэз йылісь сія висьтасьӧ? Страна панталіс Первомай. Кыдз гажа праздник чулаліс Белоеваын? Кольӧм шоччисян луннэзӧ паськалісӧ юэз. Иньва сідзжӧ петіс ылӧ береггез сайӧ. Кытшӧм талун кежӧ сылӧн уровень, висьтасяс Дмитрий Буланов. За праздничные дни уровень в реке Иньва поднялся с отметки 280 сантиметров до отметки в 404 сантиметра. По официальным данным, уровень в реке Иньва каждую ночь поднимался примерно по 50 сантиметров. Паводок активизировался с 30 апреля. На данный момент придомовые территории, дома не затоплены, река остается в русле. Уровень в реке постоянно повышается, вода продолжает прибывать. Напомним, что в 16-м году из-за разлива реки Иньва в Кудымкаре оказались потоплены более 400 домов. Также из-за половодья пострадали Юсьвинский, Кудымкарский, Юрлинский, Косинский районы. В случае дальнейшего повышения уровня воды в администрации города Кудымкара напоминают, что телефон оперативного дежурного ЕДДС 4-81-81, код Кудымкара 8-34-260. Между тем, по прогнозам, пик половодья ожидается на следующей неделе и выпадет на праздничные дни, на 9-10 мая. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарись мӧдік номера школа сувтӧтіс да петкӧтіс сцена вылӧ Великӧй Отечественнӧй войналӧн сьӧкыт годдэз йылісь спектакль. Сійӧ ветліс видзӧтны и миян съёмочнӧй группа. Кыкӧт номера школаись челядь да нылӧн велӧтіссез чулӧтӧны сцена вылӧ петӧм вотӧдз медбӧрья лӧсьӧтчӧммез. Педагоггезлӧн хор сьылӧ, а челядь тэрмасьӧны кулисаэз сайӧ, медбы быдыс ештіс петны сцена вылӧ ас кадӧ. Чожа зритель одзын пондӧтчас олан. 2004 годсянь Победа лун паныт мӧдік номера школаись велӧтіссез да челядь лӧсьӧтӧны Великӧй Отечественнӧй войналӧн сьӧкыт годдэз йылісь спектакль. И сылӧн сценарий лӧсьӧтӧм не готовӧй художественнӧй произведение сьӧрті. Сійӧ керӧны школьнӧй музейись материал отсӧтӧн, а сідзжӧ округись ветераннэзлӧн касьтылӧммез сьӧрті. Мы используем истории, реальные истории, которые ребята пишут в своих сочинениях про своих дедушек, про своих героев, ветеранов тыла. То есть все материалы, которые используются в этих спектаклях, они нестандартные, это не готовые сценические заготовки, это полностью с момента написания, постановки, отыгрывания этого представления, это все полностью авторская работа. Авторами у нас, неизменными идейными вдохновителями этого всего мероприятия являются Лидия Васильевна Рычкова, Лариса Анатольевна Палина. Музыкальное сопровождение обеспечивает Наталья Владимировна Антипова. Большая благодарность это хочется выразить Воробьевой Елене Юрьевне. Это наша выпускница, она наша родительница. И все танцы, которые вы сегодня увидите на сцене, это полностью ее заслуга. Торья спасибо юралісь шуис челядьлӧ, кӧдна быд лун ӧксьылісӧ репетицияэз вылӧ. Нія недыр велӧтісӧ асланыс роллез понда кывбуррез, йӧктаннэз да сьыланкыввез. Нія пыдына тӧдсасисӧ историяись факттэзӧн да событиеэзӧн. Пондылісӧ вежӧртны война годдэзлісь быдӧс сьӧкытсӧ. Война — это обязательно смерти, разрушенные города, разрушенные судьбы. Это очень страшное время. Во время Великой Отечественной войны было тяжело, потому что надо было и передавать какие-то послания, продукты, и работать на заводах успевать. Они очень мало спали, мало ели. Война годдэзӧ не кокнит вӧлі быдӧнныслӧ. И солдаттэзлӧ, кӧдна пуктісӧ ассиныс оланныс Победа шедтӧм понда, и нылӧ, киннэз уджалісӧ тылын. Лӧсьӧтісӧ фронт понда оружие, быдтісӧ нянь, вӧдитісӧ пода. В сегодняшнем спектакле я выступаю в роли медсестры. Это очень тяжело, напряженно. Нужно не только оказывать помощь солдатам, но и морально поддерживать. Все-таки война — это очень страшное время. Моя роль в спектакле — это ребенок Ленинграда. В то время в Ленинграде была блокада. Это очень страшное событие, за которым должно быть стыдно фашистам. Позьӧ содтыны, мый быд год спектакль лӧсьӧтӧны бӧрйӧм тема сьӧрті. Таво шӧр темаӧн лоис Ленинградлӧн блокада. Вӧлісӧ бӧрйӧмӧсь торья историяэз. Например, сы йылісь, кыдз эвакуация коста вӧлісӧ бомбитӧмӧсь отирӧн тыра баржаэз. На одной из барж вывозили детский сад. Родители, провожавшие детей, оставались на пристани. Как вдруг завыла сирена, начался воздушный налет. Когда бомбежка закончилась, на воде увидели только белые панамки. Зал кывзіс и видзӧтіс шытӧг, кинлӧнкӧ петісӧ синваэс. Эд миян странаын етша семьяэс, кӧдна бердӧ эз бы павкӧтчы война. Артисттэз петалісӧ сцена вылӧ деддэз да баббезлӧн портреттэзӧн, тӧдсӧтісӧ асланыс геройезкӧт. И эта спектакль вылын удж отсаліс челядьлӧ не дзир пыдынсьӧтны мамулӧн история сьӧрті тӧдӧммез. Мы берём учеников, приглашаем для этого спектакля с 1 по 11 класс. Очень большая дружба возникает во время репетиции, во время постановок этого спектакля. Очень приятно наблюдать после спектакля, когда ребята маленькие, за руку мальчишки здороваются с большими мужчинами. Мы считаем, что такая межвозрастная дружба, она тоже очень интересна, познавательна и полезна для ребят. Ежегодно в спектакле принимают участие около 100 человек учащихся и почти 40 педагогов. Ылісь война йылісь память вермас кольччыны дзир том да учӧт морттэз отсӧтӧн. Сідз кыдз быд год нія, кин олісӧ сьӧкыт война кадӧ, кольччӧны сё етшажык. Если праздник удачным будет, можно силы свои утроить, сговориться надёжно людям и на радость людей устроить. Хоть без выстрела на земле. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Шоччисян лунӧ первомайскӧй праздник панталісӧ уна йӧз. Карын и районнэзын чулалісӧ демонстрацияэз. Кыдз Первомай чулӧтісӧ Белоево посадын, висьтасяс менам коллега Ирина Батуева. Белоево посадын первомайскӧй колоннаэз чукӧртчисӧ культуралӧн керку гӧгӧр. Вежалунся торжественность тыдаліс и оформленнёын, и отирлӧн настроеннёын. Тулысся вежалун посад козьналіс комсомоллӧн 100 годлӧ. Чтобы мир царил, чтобы труд был не в тягость, чтобы май дарил нам любовь и радость. С праздником, с 1 Маем! Первомай символизируйтӧ отирлісь мир да удж дынӧ отношеннё, государстволісь вын и зоралӧм. И таво май медодзза лунӧ вились павьялісӧ флаггез, лентаэз да югыт рӧма шаррез, сьылісӧ песняэз и маршируйтісӧ. Вежалунся демонстрация ӧктіс посадісь да матын деревняэзісь уна оліссезӧс. «Мир, труд, май» лозунг увтын Белоевоись улицаэзӧт муніс ыджыт шествие. Ура Белоевскому сельпо! Ура ветеранской организации! Демонстрацияын участниккез сьылісӧ комсомольскӧй песняэз, приветствуйтісӧ и поздравляйтісӧ ӧтамӧдӧс Первомайӧн. Бура лӧсяліс погоддяӧн. Эта шондіа шоччисян лунӧ нем эз вермы дзугны бур настроеннё. Этот праздник для меня, знаете, приятный. Я вспоминаю молодость. Мы всегда раньше выходили с флагами, с песнями. И все время эти слова помним: «Мир, труд, май». Для нас это было, знаете, вот праздник такой огромный. Нельзя забывать времена эти. Обязательно надо привлекать молодежь. Я всех поздравляю с этим праздником, жителей села Белоево, лично вас. Хочется пожелать крепкого здоровья, благополучия, удачи во всех делах. И пусть всегда у нас будет на земле мир. Первомайскӧй шествиеын примитісӧ участие 100-ся унажык морт. Вежалунлӧн помӧн лоис культура керкуын концерт. Май медодзза лунӧ Белоевоись, Кузьва да Карбасісь фольклорнӧй коллективвез козьналісӧ отирлӧ бытшӧм музыкальнӧй номеррез. Концертно-творческӧй программа муніс кузь лун. Белоевоын гораліс Первомай. Старшӧй поколеннё понда эта луныс лоис медтӧдчана. Вежалунлӧн тӧдса лозунггез советскӧй кадӧ вайисӧ отир понда особӧй чувствоэз. Эз вунӧтчисьӧ нія и современностьын, майлісь медодзза лун панталісӧ Россияись быд пельӧсокын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Кӧдзны да быдтыны быдмассэз правильнӧя кужӧны опытнӧй карч вӧдитіссез. Одзланься сюжетлӧн герой — сэтшӧммез коласісь. «Алёша Попович», «Иван да Марья», «Дрова». Эта помидоррезлӧн ассяма ниммез. Нійӧ, эшӧ уна мӧдік нима сорттэз Татьяна Пахорукова быдтӧ тавося сезонӧ. Кӧдзан кад сія осьтіс январь 11-ӧт лунӧ. Сэк садитіс медодзза быдмассэз. Если пройтись по дому, то видно, кто в доме хозяин. Рассада, она везде. На полу, на шкафах, на окнах, на столах и всюду, и всюду, и всюду, да. В этом году я, как обычно, акцент делаю на томаты. Более 100 сортов у меня, начиная от балконных до индетерминантных, даже и 2 метра есть, и 3 метра есть, и выше. Новинку, что я в этом году выращиваю, хочу показать, с антоцианом томаты. Они лечебные. Здоровье бурсьӧтӧм понда эттшӧм сорттэз коллекционеррез быдтӧны важын ни, карись олісь пешлӧ первуись. Инька уна садитіс фиолетовӧй да коричневӧй томаттэз, бычьей сердцелісь уна виддэз, учӧт и кузь кока помидоррез да переццез. Быдӧс кӧдзӧмыс бура петаліс, и ӧні быдмӧны торья дозоккезын. Особых, конечно, секретов нет. Самое главное, что я люблю заниматься этим делом. Люблю сеять эти семечки, ухаживать за ними. В этом году по всходам я поливала кальциевой селитрой, чтобы не было вершинной гнили. Потом еще удобрила «Фертикой». В теплицу буду высаживать, хочу перед высадкой полить борной кислотой. Опытнӧй садовод-огородник тӧдӧ быдмассэзлісь настроеннё, чувствуйтӧ нійӧ сьӧлӧмӧн и дозирайтӧ быдӧннысӧ ӧткодя. Уна рассада быдмӧ не только кухняын, но и залын. Карч коласын эмӧсь и дзоридззез, быдкодь витамина турун да мӧдік берся. Томаты горшечные, которые я высадила в январе, вот видите, они уже набрали цвет. И острый перец, он тоже горшечный, тоже начинает набирать бутоны, что даст нам скоро уже плоды. Если приложить руки, ну и голову, скажем так, тогда особо привередливого-то ничего и нет. Татьяна Пахорукова торйӧтчӧ, мый ӧні бур кад кӧдзны капуста, садитны огуреццез да арбуззэз. Май месяцӧ инька лӧсьӧтчӧ быдсӧн петкӧтны керкуын быдтӧмсӧ парниккезӧ. Сылӧн ӧні ни уна быдмассэз дозирайтчӧны шоныт теплицаын. Только видзны шонытсӧ отсалӧ не печка. Все, что наросло дома, все, что я распикировала, я выношу в свою теплицу. Размеры 2,70 на 6. Она отапливается у нас инфракрасной лампой. И еще вот такой у нас есть обогреватель. Привычнӧй быдмассэз коласын, кӧднӧ Татьяна шуӧ классика, кокнита быдмӧны и редкӧй сорттэз. Сія вились садитіс медчӧскыттэсӧ и видзчисьӧ бур урожай. Это сорт «Черника», который я показывала на фотографии. Он, видите, отличается. Ножка сразу темная. И плоды будут тоже темные. Лоан кадӧ татӧн пондасӧ быдмыны баклажаннэз, огуреццез да переццез. Кольччӧммез — мӧдік парниккезын, быдӧссӧ участок вылын куима. Карчйӧр вӧдитісь торйӧтчӧ, что таво кӧдзӧмыс тырмас кыдз семья понда, сідз и мӧдіккезлӧ. Вузавны рассада инька лӧсьӧтчӧ сельскохозяйственнӧй ярмаркаэз вылын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.